Ang pagsabi na utang ko ka na dito yung contestant taga Bagtayan. Iting-ting, oy, kanta siya. Harap na niya sa'yo. At ang lalaki siya, iting-ting siya. Iya mo. Imbol gayang iresan, tanu si Jamal, na hapyang makasili kang tauhan. Sasan mo 1,100? Yaman. 1,100. Apus na ki? Dancer. Kana tema is roll call. Ibagtayan na ato. Iti Dalupa. Tanu sa kayo po, itanong ko. Makulamit ko. Naka-live PSB. O, kasi gayan. Te barangay na nababo, te katayo, iraring tay tako. Dalupa. Na 18. Ay, ada. Dati. Tanda ni. Kapitan. Kapitan. Di Washington. Kapitan di Washington, harap tayo pa. O, yan. At yan, ugta ko ba? Apo, mga turong, dayaw ne, apo. Kan nayan na lalakay, asawa, kan alipin, amin na barangay, han bisita nanarpo Tabuk, kan nayan na Lubuagan, mangkaruang na bibigat ta ulasan. Keta nayana na iyayag cha apo, pasado Benita Acgoy, keta yana na kan birthday na. Nayana na pusipus, keta ingkana awe, iyana hapon makaan wa tradisyon tako wan i-Kalinga nan pusipus. Ngem mangkalkalati laeng nan annayan in-inon si osan mangwa ta annayan man-celebrar annayan pusipus. Ingkana awe, malagip ko nan annayan iya nangasawa sina Dalupa. Keta awad nanayan na, ano pa, tako isan na siya, chila tako han in-inon di kinaang wa mangwa chan pusipus. Tataget ka, ilinon osan annayan pusipus, kasi tako anan amo, sinalikot tako i-lower nan pusipus. Yana na adu wa annayan ipailan chanacha yan anakcha, anak apo, annayan nan awad wa respetarcha kan inacha. Han awad wa nagpalit cha han ano kan inacha kan iya, ay anak cha nayan, anak cha kan Benita Acgoy. Lalo na cha nasapa nga pumuraw na single parent. Kaya pure bang pa yung single parent, nakaya na wa tinanong ka na chan anak na, iso nga hiya na awad ko nga rin cha tinarakaw. Tan anna chan nayan anak na, kinwacha na kamacha supalit nan ay-ayat cha kan inacha. Keta anna tako nga rin na in-inon na nayan kan chitako wan nayan Lower Pasil. Keta nga rin na hutiyak maibaga, apo, mang toto. Thank you, Kapitan. Palakpakan tayo yan. Mamalakpak tako. Okay? O, daydi ti token mo, ited mo man a. Nayan token mo, Apo. Kapitan. Next, partner. Thank you, thank you. Partner, kete, yes, napalakpakan na. Yes. Okay, thank you, thank you garud, Apo Mr. Speaker, kete, adda ti singit, partner. Wen, adda man ti inayon tayo nga parte ti program tayo, ket mapan tako nang potluck of the cake. Yes, potluck of the cake. Wen. Dawang ti sabali nga mang potluck mo, ano ni? Ma'am? Nabostera. Nabostera. Yes. Cutting of the cake. Yes. Potluck of the cake. Music, maestro. Ito na lang, saan sila sa English na potluck of the potluck of the cake. Potluck ti tinapay. Slice. Ino, mother tongue is slice. Cutting of the cake. Slice of the cake. Ang mother tongue ti cutting. Potluck. Potluck. Excuse me. Ano? Pati. Mamubian na. Ano? Ma-move kayo, nakitnok na. Naka-live. Sige, tapno maiwaras tayo ta nga cake. Okay, sige, running time. Ayan na dito usarin na diay, ma'am. Itedyo man kaniana. And then, dagidiay anak, apo, mali kami ta mangkakangoy sa unan anak. Delikado dyan. Marunong mabuksan. Okay, dyan na mamot na upay at takon. Isu na lang ta, Benita, anak ko, Benita. Okay. Sige, sige, tayo niya. Sige, isa. Sinabi niya yung pangalan at Benita. Yes. Korea. Okay. Tama, tama. Yung pangalan nila ay Beni. Beni. Kaya Benita. Idinugtong yung, Benita. Benita. Yes. Okay. Sige. Okay. Next. Barangay Galdang. Barangay Galdang. Barangay Galdang, abo. Sige. Hata yung naurayan nga taga-Galdang man ang MC, apo. Baka nakarkaro nga ha kayo umay no ikay tang ng MC. So, Barangay Galdang, abo. Roll call yo kan tumangit yo, apo. El pakontesi. Asay, ah. Wen. Ati dito mga chapo. Hindi sa Umuna kayo pa lang itong pana. Hina, hina, hina. Si kami partner, ano, aya pa ni Suda, nga mapanood dito. Dahil kita trabaho. Uy, tumawid ako na. Ay, anak, gaya. Ano ka, Para sa, open sa pilot na bistro. Ana pon iti bay, hinangan MC. Anak ko ni iwayan na anak na kan na, malukan na MC. Dapat namin maayang kanta. Dapat pasantan yan na. Yes, may, siyempre ko, alatang kanta, ay, mate. Ay, matuwal. Sin kasuta, paen. Yes. Nagpay lang Diyosan. At saka yan. O, papapapit ng kansada ko, abo. Ay, ito yun, iya, ako, Kapitan Francis na sa Lidong. May Oh, wen, wen. Mabalin mo ka to. Tiday pa ka? Nakalimutan. Sa ay si Dong Ilay, sa si Dong May. Yan, siya, ito yun, siya. Siya kanda Don Hercules. Misis ako. Yan, siya, makatulong kayo sa kong tato. Pata ko mo'y makakuntis at agama. Ita ko po. Oh, sangpayan, bawat bosok. Apay nagpate. Hindi tumangit ka, apo. Tumangit ng patuod. New York. New York City. City. Yes. Nan natumangit ako, apo. Nabati. Two, partner. 1, 2, 3, 4. 67%. Dagiti judges, upat nga bangsa ti nabati. Upat ti bangsa nga nabati, apo. Ti Barangay Guinaang. Kaya, Teknik, Ma'am. Ano tinatawag ko talaga, Ma'am? Awan pa iti tawagan. Ay, Bagtayan kuno. Maysa. Taga-Bagtayan. Si Bagtayan. Mayat ti Guinaang kan naggapuda di daya. Dito. Daya ken laud. Apa tawag sa mga tao? Tama na din. Panos ka piman, dali Guinaang. Enjoy. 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 Apit lang. Tama na. Tama ni. Obo. Iguinaang, partner. Iobo. Iobo. Tama na, eh. Sige na, tama na. Iguinaang. Ay, talagang trabado pa. Kasi kinantay. Guinaang anti, opo, ang kinikit, kayo pong At dito lang pinabati ng kanta ko. Uy, dapat dagidiay nabati. Ay, sus. Haan ya taga-Guinaang, tatangal daw, taga-Dalupa. Sige. Bakwasan ko man, wa kayo kamatis na, lumakampo. Tugana. Oh, mantuwili ko. Right, ay, left, left. Ampayo, nagyaya ampayo. Yes. Muhinon ayan ti mais. Okay na, eh. Ako. Ayan. Kawasi. Kawasi. Oh. Ay, takaman. Oh. Una na, ang tayo, tayo, tayo. Ang kalapit sa dami, kundi driver. Driving. So. Madali.